Phaedri fabularum liber tertius. Lupus ad canem. Quam dulcis sit libertas, breviter proloquar. Cani perpasto macie confectus lupus forte occurrit. Dein salutati invicem ut restiterunt: Unde sic, quaeso, nites? Aut quo cibo fecisti tantum corporis? Ego, qui sum longe fortior, pereo fame. Canis simpliciter: Eadem est condicio tibi, praestare domino si par officium potes. Quod? inquit ille. Custos ut sis liminis, a furibus tuearis et noctu domum. Adfertur ultro panis, de mensa sua dat ossa dominus, frusta iactat familia, et quod fastidit quisque pulmentarium. Sic sine labore venter impletur meus. Ego vero sum paratus: nunc patior nives imbresque in silvis asperam vitam trahens. Quanto est facilius mihi sub tecto vivere et otiosum largo satiari cibo! Veni ergo mecum. Dum procedunt, aspicit lupus a catena collum detritum cani. Unde hoc, amice? Nihil est. Dic, sodes, tamen. Quia videor acer, alligant me interdiu, luce ut quiescam, et vigilem nox cum venerit. Crepusculo solutus qua visum est vagor. Age, abire si quo est animus, est licentia? Non plane est, inquit. Fruere quae laudas, canis; regnare nolo, liber ut non sim mihi.